Wedisi maagabisi. Nana di baazina, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sinje ɖana, danna ngini balam, ngini dongbo i di ŋmaanana. Donc, a ɖaana ti lambile, lana i, binjali i, binjali li, lige binjali. Ina. Donc, a dogbo lana i, binjali li. Donc, nka banga na liidee daa. Anya maa ɖɔ. Liidee ya na. Liidee, de keplo dondo. Dondo sɩ liidee ya na bɩnaarɩ. Liidee, donc liidee ni ma i wana tɩlɛ. Liidee, donc bɩdɛɛ tɔm bɩlɛ. Sinje ɖana, keɖee ɖana o, lɛlɛɛɖɔ ɖana ngiri bang ma i, ina. Donc, ɖana tɩlam bɩlɛ, ɖana ngɛ biga sedana, asu wedis, ɖana tɩlɛ. Maa ba mɩ sɛɛdɩ o, ɩkɔɔsɔnɩ, ilam da boni, buka, itera cɩlɛ, dorna bagana. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.